Namo a fana' to ngasaw namo haw. Sowal kamo haw, o maan ko ngasaw, icowaay ko niyaro' niyam, o maan ko ngasaw ako. Ta mahapinangay namo ko ra rakat no ra ngasaw namo. Sanay ako milicay kira haw. Nanay pakayraan kira to ra, ano aco namo haw, kafkang. Ira no, ano mafalifali, mikadafoay to, 我们暂时不要去谈, ya no laloma', ano ko sowalen haw, o maan ko ra ngasaw, sowalen. Ta o roma sato haw, ra niyaro' namo, o maan ko ra ngasaw i niyaro' namo, ato rakat nira na i cowaay. Caay ka talolongen ko pikilim, caay ka saan kami haw, kafana'an sa iso, ano masamaan ko rakat, na ira hakiya ko pisaforan i cowa a niyaro', na ira ko rawraw hakiya, marawraw ta miliyas to ra a niyaro'. Sanay, matiya yo no sa'aniwan a sowal haw. Ona ya faki niyam, maliyangay kalaliyang saan, sa makokoay sa, linah sa tayra i comiya, sanay ko sa, na itiya ho masangasangaw siya, malaliyang kiyami, cacolicoli sa, na matoyol kira to tayal. Ko niya, kaniya, mahaya, sofos niya, malakaka kora aco i kafkak kira haw, ya nira rayray, ako niya rayray haw. Ato mapapodopodo, matatoyoltoyol, cacolicoli sa, liyas sa, miliyas, ay, matiraay. 都没有关系, sowal ko rira haw, 那个都可以讲. Ato nira ko tadamaanay i niyaro' namo haw, sowalen haw. Mata, ano cima, mato ka'ami'amic, ta ci Kafo'ok kira haw. 可是 ci Kafo'ok 好像不是同我们 hay. O no selal cingra o. Selal ko sa ci, ay, hay. Pata'ak tiya ho. Ni to cayay, cayay tengil to sowal a wawa kora. Hay, kiyaw kita wawa kora. Sero matira a wawa. Sa matiraay, ira ko tadamaanay a tamdaw i niyaro' no miso haw. 不是说一定要去打仗啦，就说 o tayal, ano mafana' a midipot to niyaro' sanay haw. Ira ko karihanawan i niyaro' haw. Ato 站出来, i adingay matiraay a tamdaw. 都可以谈 matiraay i niyaro'. Sanay. Haw, nanay ira to ko saka saan niyam haw, satapang to, ato ira to ko ray tayni honi haw, o kako, kita ato siyaw kira, ano kira, cima ko ayaw namo sowal? 还要先听他们，听你们先讲，哎，要怎么讲？ 来，来。 来，来，来。Kora no kaka no ni haw. Solinga, ano ko sowal tiya no Pacidal. Caay, caay, kako ko mapotoyay. Caay ka solinga ako mitengil, nahan. Pakayni, pakayni masadak kira. Ini caay to kasadak. Aya, ako. Maro', maro', maro'. Ay, 轻松一点啊。 Ay, da. Ato singsi to. Ala ko singsi. To salikaka, ko. Ay, haw. Manata. Aray han ako kamo a singsi to pifekal namo tona ngasaw a sasowal. Solinay to, 越来越重视 kako tona ngasaw hananay. 越来越重视了。Mafana' kako, tingkoli kako. Tingkoli kako, canang kako. Mafana' kako i. Ora wina ako, ato ora wina ako. 因为2岁 mapatay to ko mama ako. 2岁 mapatay to ko mama ako. 差不多5岁还是6岁, o mama ngata ako mitili haw. 动不动才来跟你发牢骚。 我不知道，那时候我忘了，我那个是吧？我那个是吧？大概是吧？Mana kora 亲戚 kora, mana kora 亲戚 kora, ini para ngaway saya. Mana ako. Biasa, ada kora wina ako, maka ocilay kita kira. Ada misalama kora para. 很热心哦，好像 ora salowilowi na kira sa han. Mipaiay to lawina ako. Mipaiay, mipaiay. 到最后，mafana' kako, 原来是 pa'acayan ora, maitiraay kora, ora ama ako, 是那边的人，那边，那再往前讲的话，就是 ora wina ako, nanti pakara'asan kami na. 好，这样讲，malakangin kira i pakara'asan na. Ora wama ako kira i 新国那新国啊，麒麟那边的，不知道我，打来这个卡拉丹尼，卡拉布克罗，para lang kami sa pusat, para lang ay tang tingkuli, kira sa na tingki, ya, 离开跟，在那边的一定的，ayaw 'olo, Palomahan, kora tanam. Kira sa to kora, ya kora matingki kora wama. Mafana' ako siya hanya. Kora sasowal, tarisakan, kora niyam a ngasaw. Tarisakan, kora, 再进一步的去了解。 Nanay palicawan sanay, kora rakat, kora maitengay. I sakacowaay nora palicawan kora i, ano ira sanay i, 做生意的啦。那 tanisakan 呢，是一个商人嘛，一个做那个交易的那种。 哎，做这个啦，matengilay 哈。Itira 那个 palicawan 是那个，要做交易的那个地点。我们现在呢，可能是答案上有那个 Palangaw，叫做 Palangaw 还是台东嘛，你知道他们的， 他是 ora Palangaw 啊，听说有个叫做 Palangaw，听说是我们的亲戚。是。不然的话，也不知道，那时候就在那边，在马来那边。现在还是有，一直在做饭哦，可是 我还没有去过 tora salikaka，tora ita salikaka 那边做一个了解。可是小时候讲，我要去 'aorong 那边，那个 tayra 那边，还是 tayra 那边，原来是 ora ama ako, ya pona, pa'acayan ora ya Palangaw. 到最后是我的了解就是这样。这样做一个简单的一个介绍一下。下一次 ano ira ako, kora ako, 再做一个介绍。 Kamo ho ira ko Limaw kira hay, ano ci Limaw so mihiya ko sawmo. Hay. Ay, so tayra i Palangaw, milicay to. Hay. Sira, tayra ko saan ko milicay. Oro hananay no lawina ko tayra kiya. Ira ko salikaka. Matengil ko piota. Oro, mana tayra tora siyen, ya siyen. 那时候 awa ko payci sapi'araw tora ika haw. Ya, itira ya Palangaw a salikaka ya, 没有大几岁而已嘛，都能 mikilicay 的嘛。Mimokmok, mikadakada, mimokmok, tayra tora siyen micomod. Mafana' kira tora 'ofang mi偷看那个，爬那个墙。 这一个哈。 啊，这一个，我们去看那个电影，我只知道那些吼，那三个刚刚以前小时候，杨明明好好。Tayra ho kora wina o kiya. Ay, kira malahol ho kora wina kira, kira salikaka a fayfay haw. Kita to i, kamangay ta, ngona, orokon to a salikaka ta, mi'araw, mitako mi'araw to ika. 没有钱看电影, mokmok sa itiya pakamocomocoan ya 'ofang, mi偷看电影, hanay kora 历史, kawanaan ako, 所以, na itira to a Palangaw kora, ya nga'ay tayra i pakara'as. Kora niyam, kora ama ako, kora ama ako ma. Na, ira Kimpoli, kira ito Kimpoli, taha, kora Kimci tamira, kahana. Hana ko 做一个简单的，简单的，比介绍都，人家很好笑。Aray，谢谢。 Na, cima to ko mitongol. Matama to kora talisakan haw, ni, to cicamol kamo toya, na itiraay i timol kiyami haw, ya Falangaway anini, ci Jang Isyo. Nika, caay ko hiya, caay koya talisakan, ko romaay konira a pangasaw, 可是也是从那边过来。Ay, a roma ira mi, na pakayra i timol a mita'elif, 所以 latek ira pakayra i lonan, latek ko kilisay to riyar ko roma, 所以这都有可能的。 那姓郭的在那边应该是很，大部分都是，你看，还不晓得，是不是？你也不能带你大家那些不然你打，我早不晓得。 所以要去找。 哎，要去找。 对，对。 我那时候，民国几年的时候，我那三个在这，他们都有到关山去，那怎么给他打那个，都是那姓郭的那些人，啊，姓郭的。 也可能是那个阿嬷的姐妹啊， 对呀。 兄弟呀， 哎呀。 哦，才会去。 来，去嘛，走。哎。 Kolas Mahanghang, Kolas 姓郭, Mahanghang. 哦，这样。Kolas ci Mahanghang, ci Kolas, ano ya, pangalan? Hay, Kolas Mahanghang. Ci Mahanghang, ano, kawan, ano? Miforaway to Pioma itiya ho, Kolas Mahanghang. Mitenaan ni Kolas Mahanghang kira pinanto sa, sa katara i Maran. Kenceng aro' ni Kolas Mahanghang sa Maran, mahaenay. 是 Mahanghang Kolas 还是 Kolas Mahanghang？ Kolas Mahanghang. 那 ci Kolas 是 ngangan nira. A, Kolas Mahanghang saan. Kolas Mahanghang 是 mana to ngangan nira? To'as to kora. To'as kora. Ngangan nira tamdaw. O saci i, ikor no kapah itiya ho no niyaro'. O taroro' ira i hato pawlipawli, hato ang. Hay. O tawad, ira ko. 可是我们在那个文献上看到那个雅雅哈，那地方是算奸商。两面人啊。 两面人。哎， 哎，我跟你讲，你不，哦，他会讲话啦。哦，我跟你，他们讲，大家才会幸福啊。 你这个也得 follow 做。 哎，有一点像那样啊。我的妈的，那个呀，不好 意思。当桥梁。 哎，就是，等于是一个桥梁啊，并不是像我们讲的说， 那么厉害。 他是怎么样？那个是一个形容。哦，属于那个，哎呀，这个，蛮大，还要命哦，给他。他说是那个杨传广，这个穿牛不管他，哦，可以跳，大家，哦，那有可能那么英雄啊，才给他的等一下。 可是到后来我们去了解之后，其实 pinangan mita Amis kiya. Mimingay ho tayni, tayni to tora sanay, sanay. Roma to. Pacifafahay. 哦，很伟大了。对，那个形容词哦，很大。不过没有关系，我们可以听，我们可以接受这些，这不是问题啊，这都不是问题。 哎呀，都，那因为我们要听属灵爱啊，然后我们不是说喊人喊人，不是哦，我们还会分析，哎，所以我们会去了解到底是真还是假，我们会去了解啦，就这样，所以大家没关系， 你有听到什么你就讲，把那个讲，没关系哈。 再补充一下， 好好， 那个， Kora Tingkoli 以前哦，早期。 哎，你在那边好了，那个镜头在那边。啊，还好。哎，你小心啊。 Matengilay ko niyam a 故事 no Tingkoli. 在早期 kora Tingkoli niya, 他是一个 masakapotay kira han niya. Kora no Tingkoli 有三个年轻人 sanay. 这三个年轻人，反正就是，这个呀，sanay，他而且人也不大， 这三个年轻人都，就那个好像保护这个电光的这个区域。Ira kora, kan i tipa o ya sanay o, kora, hay, Pioma, hay, Pioma. Kora Pioma tayra i, kora Tingkoli i, ya sanay. 不是，milalisataay sanay, 因为好像他，好像还是他们的区域 sanay, 我们的地盘 sanay, kami da. Milalisataay sanay, ano panay sa ira to sanay, milalisata kora Pioma ta. Ira to. 结果，那个其中一个，ira ko 我说了，我不知道他的名字，那个年轻人，那其中一个，我说了，我们不服就对了。 Saka, ya kami kora, ya, kora pakayraan namo. Hananay nira. Ano hatira i, 我们做一个竞赛就对了。好，你们派你们的人过来，然后我们这边也派几个人过来。 好，来，我们来做一个竞赛就对了。竞赛，然后看，然后要嘛，比较害嘛，ano 嘛，如果你们斗得过我们的话，哦，ano pakafilo kamo tona niyam i, 以后就这样继续收我们的那个，是吧？ 像收那个，milalisataay 那种的那个。结果，我的年轻人，然后好，salikaka 对方谈判的结果就开始，那边派了30个人上，果然年轻人那么，哦，都是30个，都是年轻力壮的啦。 Ora mita 就是那三个，没有人啊，就是那三个，ora mita，呀，派那三个人上，ora mita。好，开始。Itira tora ya sa, tora 从电光那边带了，对啊，Amis mana ni, ira ka, ha, Kanafodoan. Ira ka, iya, singsi, ira, 唯一的。 加五。 啊，加五。 那边。 那时候那个，现在我讲到你这个，那个地方哦，我还不是叫我站，像我们 masa-masa 呀，说那一点以前那个没有人，还没有开垦呐，啊，以来我们开垦呢，是部分而已了，啊，那个地方一片哦， 马达到了，可是看起来马达到了，可是哦，底下，sa padok padok 上来，sa 火工上来上来，抬了出来，当然不够完了，不是像现在一个 sa, ha, 平的。Sa na kora, kora ya. 好。Nani tini, tala tira tora Kanafodoan haw. Patatikol, 哪一个最先到达这个地方的，回来这个地方的话，才好。 那个当然是优先嘛，哈。那个就是以后就是，就顺着他们的那个我们原本所谈判的那个意思去进行 sanay，我要说，我要大家说的那个好，打过来了。 开始的时候他就准备开动，我，呀，对方也是三四个人这个，这都拿掉了，我说拿掉了。Ora tatoloay sa, kaya sa, tak, tak, tak. O. Ay, tira, 那三个先回来。Ora tatoloay. Kaso kihani. Ora to, o mana? Penang. A, ora to ma, 就承认了。啊，认输。从此以后，讲啦，他们这个比亚洲，这个沙大 sanay，从此以后就这样。哎，那他都来啊，年轻人过来，你什么，当然我忘记了。有这个故事。啊，你这一 步，啊，你这一步，让他们过来。 哎，大概 啊？ Kaday. 也不及阿少，对，也不及阿少，那 还有一个我就忘记了。 有三个。 啊，ci Kaday, ci Asaw. 哎，有其中有一个叫阿少，ci Kaday, ci Asaw. 哎。 还有一个是谁？ 我，你二三代，我阿公都弄，应该是我阿公那边的爸爸，我那一代的。 啊，那个做一个简单哈，我再了解一下。好，我刚刚没有介绍哦。 没有，你忘记了，你没有，你忘记了自己。 Kako i, ci Faras ko ngangan ako. Oh, Faras. Ci Faras ko ngangan. Ora wina ako i, kesan, o mama ako ci Moto. Haw. Na, tada tora akong ako i, ci Sawmah ko akong ako. Ci, ora ama ako i, ci Simoy. Hay, hanay, kafana' ako. 阿祖我就不知道了。Tada tora akong kafana' ako. 好。 好，谢谢。 好，谢谢，谢谢。 啊，aray, 那个。 Maharateng naya, maharateng naya. 补充一下哈。 对。Ya, kita tuh keluarga hati nila sa opo. Inoway ko mahaenay. Hay. Cipohay ko ngangan ako. Ha, hay. O ngangan no ama ako ato akong. O akong ako i, ano so'elinay a akong, tosa ko akong ako. Haw. Ci Kolas ko akong ako to sakakaay. Sakatosa a akong ako ci Kacaw. O ama ako i, o amo, no mamo, o ama. Hay, ci Amoy. Haw. O ngangan no mama ako i, ci Sapod. O ngangan no ina ako i, ci Safak. O roma ko ngangan nora a pasawali sa, mahaenay. O ngangan no 祖母 ako to no 外婆那边是一个 Cipohay, nganganan ko ci Kacaw ko ngangan niya, ci Kacaw Poton hanara, ano hananay pangangan ako no ci Kacaw Poton sa. O maharatengay ako i, masowalay to ako i cila, kinom ako i. Ya 'orip no niyam, to no kafana'an ako i so'elin, i Kiwitay ko 'orip niyam. Sa no sowal niya safa i honi ira ko milisataay, i kaemangan no mako i 差不多3年级。Haw. I loma' kami, malingad ko mato'asay. Dadahal ko omah kami haw. O ira ko kinaira to kodasing, ano o panay i, ira tayra milisata, ko milisataay. Ano adihay kora panay i, hatira ko piala ira to sata. O nitayalan to kinaira ko pilisata ira sa. Simedsimed han i mato'asay niyam ay ko panay ato kodasing, so'elin. Korkoren nara ko, saka i pahtahekalay a soko koya so'elinay soko. Korkoren nara i lotok ko sota'. Pasapad han nara haw. Simeden nara itira ko panay, ano kodasing. To kinaira, ira sato ko milisataay, a hatini ko kinaira ira san. Hatira ko piala nira, so'elin. Mafana' kako toranan. Hakeno. Makawan ko kako i, 差不多2、3年级 kako itiya. Masiwalawalaay kasa ira, ay, maharateng. Kamasa, matakaw to panay, saka mato'asay, tayra i lotok, miala to panay. Caay ka telina i loma', deng hanaya sakalafi a cecay ko alaan a panay, so'elin. Wawa ko i loma'ay mitifek, sakalafi. Ya felac, ya. Malitosa ko konga, mafana' kami to kinaira no panay, saka mahaenay. Ano matakaw to foting sa ko kira kira. Ano icowaay ko mamangay a capa' no tarawadaw i, tafah nira to fokeloh. Ano maan a kilangan itiya o sarengad i, teng han nira i, ano awaay ira ko sadim hananay itiya o kira, ano makalah ko mato'asay caay piala, ira ko niyam piya macalay o, 那个我们现在的小族箱 no foting, 因为 pahafayan ta to foting. 小竹箱那种的小小的一个箱子，哎，水族箱。 水族箱，啊。Ira ko todongay pacing no mato'asay hatini ini ka'ayaw ko ka'osir haw, han sa masacapa' matal ko pacang. Ala, han niyam kiran as, ya, ya. 那个水族箱那个哈。 Hatini, han mitelay inano, han, milaklaw ira ko hara. Cocok, cocok, kami ala. Hatira ko fana' mato'asay tiya. Pacingay ko. Maan hananay to kiya ko matiraay. Caay ko mipacingay, o mipacingay, o no pasariyar to ko mipacingay, tana ka posal. Maan han mato'asay tiya, o mapawang kako. Han, haca na rami, han, cocok. Malay ra ko foting. Hay. 你最没有了，第二，他在给我呢。 Hakeno i, caay miala tora 玻璃 hani, mafana' ko mato'asay. Hay, 小小的水族，那个水族箱那么小。Hay, caay kalesa ne. Reka hani rami hani, hani, hani rami ngo, o hara kami i fokelokelo hani ira kami. Hadi hani na rami, micocok miala. Maan 'orip no tiya mato'asay mani, 我有碰到。 真的是我有碰到。Wawa, mifafa to safa, mitifek to felac i, mafana' misa, mitapes haw, 那个都要洗。Sa, 那个 'orip no tiya o Kiwit, soli, 那个 Kiwit. Ta, ko roray, mahaen ko no aya, aya, 'orip. Haratengay ko roray, mapawan ako itiya, soman, hatira sa. Iya. Aray, aray. Aray. 那么用心的地方。 哎，几岁读书？ 55。54，虚岁上54。啊，64，讲错了，我少算了10岁。 这么年轻了。 哎呦， 真的。你又年轻10岁了呢。 哎，对呀，嘛，ora to ko manga'ay haw. Tarisakan. Tarisakan, o ngasaw. Tarisakan. Tarisakan. Wina ako i, ci Tomah. Wama ako ci Arang. Kakapoay kora wina kora wama ako. Kakapoay ko wina, saan ako Kingkoli. Kora koko ako i, ci Simoy pinanganan ako. Kora ama i, kakapoay kora akong niyam tora ama. Kora akong ako i, ci Paras. Itira ya ko milingangan. Paras. 自己的别人。 传承，才不会忘记我们这个老人家。 Ayaw itira i pakara' ci Loyen kora ama. Tayraay kora akong i, kalapo sanay. Maanay, mapolaw tayraay tireng ko. 系社会。 Nga'ay so to, pakamaanay ko kafolaw tayra to pakala'ac. Ira ko sowal no Angkaay kora kolong nora akong niyam sanay. Kira i pakala'ac. Kira i Kingkoli. Kingkoli nora akong. Katapoay tora ama. Kira i pakala'ac. Pakala'ac. Kira to i. Laopan nora kakakan nora akong, nora akong kira i pakala'ac. Laopan pakan tora kolong sa. Laopan pakan tora akong. Laopan nora ama nora. Maro'ay to laloma' sa. Laopan nanay tayra i pakala'ac. Ato no ka'ayaw saan kora akong sa tayra i Kingkoli. O, no mama tora saan. Tayra i pakala'ac. Ka'ayaw tayra i Kingkoli. Tayra i Kingkoli. Ko aro'. Ko aro' niyam. Ira ako cendako. Ngasaw. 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 Tarisakan. Tarisakan. Ano micowa ko. Nga macekiw iso ko naikoran no to'as, na mafana' kita. Naira sapakafana' to wawa tolos. 好，谢谢，咱们。 加油！ 加油！ Taay, hapinang han kina no akong ato ina ira ma. Ya, ito nira ya. 我也想说，有机会我要回去。我们那个家一定要，稍微嘛，你等一下，要问呢。 没了。 好，没了。 不会长高。 Di lamang ko naman ako. Ako kako itini, kako i Tingkoli. O, i Tingkoli. Ngasaw niyam i, Malolang. O, Malolang. Hay, Malolang. O ina ako i, ci Panan. Wama ako i, Palas. Wama ako. 自我介绍。介绍吗？ 啊，生辰也要介绍哦。不用，不用。Hay. Malolang. Hay, Malolang. Malolang. Ora fofo ako i, ci Asaw. O, ci Asaw. Hay. Ci Asaw. Ora fafahi ako i, ci Lamen. Cira kako mingangan. Ora fofo. Manitira cira itini i Palicaw. Ora itini i Poli. Ora ngasaw iso tora Malolang hananay, icowa i kora piyalan kora, wama iso, ina iso? Wama. O, wama. Hay. Wama iso. Hay. Ta ko mikadafoay tora ina iso haw. Hay, mikadafoay tora ina iso. Ta ka, ira wina nira wama iso i, ya ama iso. Ya akong iso, mikadafoay. Hay. 所以你要追，要追, hay, awa pinang 追 ko sini'ala tora Malolang iso. Hay. Dato. Hay, 不一定。 Hay, 因为你现在还不清楚，我说个别人，因为我们是母系社会，kira haw，是吧？对啊，对啊，做一个刚好。好，不管是怎么样，我们暂时先不要谈，先从这个 laloma'an，然后 matira。 所以，厉害过，你看他有的时候，awaay to ko salikaka nora wama ako, ra wama iso haw, awaay to haw. Ya, awaay to fafahi, cima to mamisimis, laloma'. Ato fafahi, ra wama iso. 可是，tamo ka nora wama iso haw, ra ciwawaay to wama iso haw, ya ama. Ato ora fa'inayan nira, nakapoay to. O, ina. 所以，可是，hay, 你还是走这个阿嬷这一边的路，看看，起码不，你看他会，我们暂时先等一下。 那个刚刚啊，我那天不然马上要过，那，哎，那才是正确的。 正确的，还要了解很多了。 对，对，对，不然的话，有的，那，matiya mako haw, wama ako mikadafoay kira haw. Ya no wama ako a ngasaw, Pito'asan ako, han ako ra, Pito'asan. Ay, ya no mako, laloma'an. Ay. Ay. Patayan. Ano mita? Patayan, patayan. 所以我爸爸这边的我都没有去。所以因为 Pito'asan。 Patayan, ano ko. Masamaan ko ra Malolang. Masamaan ko tayra ito na i Tingkoli no ra Malolang. 哦，还有很多要去深入。 哎，这次扫墓的时候可以去问吗？可以，可以。哎，那最后过来 Malolang 哈，按说你那在，最后是刚刚好，是 Malolang 的话，你就追这一个，追这一个，你不要去看你爸爸妈妈这边，不一定，就是上面这一边。 所以他们在马路 好，你看到外头好，这么多年来，我们按，就是你做什么好，先暂时不要，因为他们也有啊，上他们自己会去追了，不让你啊， 是稻花山那一带啊。 我们按手。对，这样。可能会比较正确一点。对。 对，对，对，对。 好，好，谢谢你。 还有功课。 哎呀，下一次还要报告哦。还报告。哎，调查的结果怎么样？ 还要调查。 深入的去查，哎，了解。寻根。 哎呀，寻根啊。 我那个 Sawali 的我也要去寻。 哎，还有什么？哎呀，Sawali。姓吴的，怎么个做？哎呦，搞不清楚。 Malolang，不止电光嘛。 这样。不止。 不止啦，别的地方也 有。所以说，如果你别的地方，你在花莲有找到 Malolang，那个就是你们的。哎呀。那么多啦。 也有，现在就东海岸啊，包括都兰，哎。那个叫 那么远。 哦，那个整个海岸不是只有一个，那个，一个族群不一样。 我们那边也有 Malolang 啊。 对。 你看。 Kira ko Malolang kami na, 下个我后面也有 Malolang。 哎，那边，那边。Kira ko Malolang 嘛。Malolang. Hay. 这个也是一样，我们的短短出来一个很长啊，弄的啊， 不是，不是名字，不啦。O ngangan no niyaro', Fiyafiyaw no 'orip. 对，我们那边也有。 对呀。 Ira ko ciwawaay, 'aloman to, pakay 'aloman to ko laloma'an. Loma' to, loma' 就会分嘛。可是 ora 奇怪啊。Tapang nangra 还是一样嘛，Malolang 不能改变啊。 Ora niyam o Kiwit i fatad no Kiwit ato sakatayra i fanaw i Kohkoh hananay, i comcom no lotok, ora Malolang hananay a niyaro'. 没有几户。 只有三家而已。 没有几户，都是 Pangcah。哎。 Hay, ora Malolang hananay. Hay. 是，我们就说奇怪。 不是，因为有的时候呀，我们不能否认他们那个村庄是叫 Malolang 啊。 对呀。 可能从哪边到那边以后有三户在那边 Malolang。 Kita. 哎，对啊，可能是这样子讲。 Matini haw, to asti, ya, matini haw. Caay ka 'aloman ko niyaro', ko laloma'an, ira to tolo, lalima, ta, ato koninian haw, raramoramod sato cangra. Ta ira ko maan, ano ira ko pades konini aka itira nangra haw, mafolaw saan, niya icowaay kamo, ira i Malolang saan. 也许是这个因素了。然后他 ira to ko 因缘关系 nangra, 然后 itiya ho caay ka 'aloman ko laloma'an tiya ho. Sa comcom sa. Hay, hay, 所以， dahal omah nangra, hay, 所以，一个头呢。 所以，我们不能否认 to ninian ka malangasaw to cangra han ko ninian. 所以，那最爱干嘛呢？Itiraay, 就是这个道理呢。哎呦，姑娘说，那你说到 'aloman to kira haw, 所以说，不是都 malangasaw, malangasaw 很多。 哎，我这里不知道，有的是，要让他们安排好，因为有很特殊的那个啦，我的本来那个人给他也有这种情形了。啊，厉害了。哎。 我都被点醒了似的，原来是这样。 哎，ira to, sowal kiya, tayra kami itira i Fata'an kami haw, ya tomok no Kaliko, ira ko sowal nangra, ni o maan ko sasowalan to ngasaw, o ngangan aca no kaitiraan saan, 他就是不太明白，在以前的时候就是在他过往，ano lalima laloma'an, cacofelcofel saan ko wawa nangra, 反正就有关，后代呢，不是有关系。对，哎，那后面就是有关系了，那 mararamod to, 好，可是 masamaan to haw, mafolaw to cangra, talacowa to haw, 那最后 kamo hanay itiraay kami saan haw, madalipolipot cangra kira. O nira ko ngangan ita sato, mahaenay to, mato'asay tiya. 所以 ano anini to ita haw, 就 caay to kanga'ay 'aloman to kita kira, macacofelcofel to. 所以 ano niyaro', ako ito, fafalo to ko ngasaw kira. Matira anini. 隔壁村也不能通婚呢。我们那个年代，隔壁村的要 mikiyaro' 不行呢。 Paronong tiniyan, kapah. 那是更惨。 真的，你不能越过我们的村庄找小姐呢。那我 们，哎，这么说，这么说。 一样啊，哎，kikoli ato cikoay ma. 是吧？ 以前我们的法律，越过男孩子，当然 mikiyaro'。 Fariw, ano ira te? 你的那个叔叔。Ya, cacofacofan sa katiya ho mahaenay. 你妈咪啊，都， 都已经到后面已经有关系了啦。那个啦，他一定要你 patireng to loma', tatosa tatolo, ay patireng, 不可能的，一定要 sapolong kira, sangasaw, ya. Ano iso, saniyaro' sato kira. Yo, i 'ayaw sato ita to mang, kalipong ato, masaniyaro' to kira. I mama sato, to niyaro' to, kira to. Ay. 像我们 Kiwit ni lisin, salim, lisin tiya ho. O pakarongay ato pakarongay. Ano mitakid i fakici yo, 以前的是那个 ya taro fici kami, 一个 tamrokang 那么大。 Tala ko fakici. O pa, o makero, makakayakayat ko kapah ato sining, ato mato'asay 他们有分，这个未分的 pakarongay o 中的，就是说大班、中班、小班有分。 Ya mitakidan ni mato'asay ya toto'. Wa toto' tiya ho kami. Ano nira, ano patakidan, ano caay pi'owak haw, seti' nira i omen e. Ay, mahaen ko yan ka niyam kapah kami. Mako napina to maseti'. Terhat to ta ni, 为什么不喝？Ay, pinanam kiso. 所以说那个嘛 haw, wama ako haw, 就是 mapatayalo. 真的呢，以前的小姐。 Ano mato'asay niya, masamaan ko nira kakapahan ho, katatakisan ho. Ya toto' kami haw. Pacalay han nira, ya mitakiday, folos han tini. Na, han nira. Hato. Hato, telian, telian, tera, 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 asa pina ko tera, pina ko pi, hato. Hato la. Matira. Matira ko no tiya ya mato'asay. 所以什么嘛，ya wina ako haw. 35岁 mali, teng to kitiya yo. Ay, pikasan na. Mipa'iwa ko mato'asay kaka ma. Misaloma' sa mi'oway haw. Mitala kami i loma' sa kiwina ako, mitahic kira ko fafahiyan haw. Na itira i lotok sa ren, na kiya pangan niya mama na. Niso, caay ka cipangso tiya ho sa. Pacacoy sa na. Ay, ta, lo sa lo roma. Ay, matira, hatira ko roran, mato'asay tiya ho. Pakoko ko niya mato'asay. Mikilim to polayan. Mingiro sa ko mato'asay i, ano ira ko mapatayay, anci o akong to. 比较年纪大一点的老人家在那边讲故事，mingiro kira, 他忘记了，他穿那个，不是，我那个叔叔讲的，也 pacacoy sa ni. Tata'ang sato kiya, 他那个就膨胀了，就很大了，停不下来的时候，他噗，sa tara ya afo, sa, fo, sa, ya malitengay niya maipakono. 这个，我那个很爱讲故事，我只是很不专听了，因为我不喜欢听那个老人家的。因为我家是老大，可是我们那个妈妈跟那好，他没有分你。Mala fa'inayan ko sa, o fafahiyan no itiya ho kira awa, mami kada, mami ala to fa'inay sa ni, 什么都要带我。我那个爸爸，阿公叔叔，他都不舍得我们，mami ala to fa'inay sa ni, 所以，反正阿公就是这样子。 有公公那么多，还是都是男孩子，我也在那边听啊。 好，基本上都来。 啊，不好意思。 大家晚安啊。晚安。记得我最近还有在那个，又没有听嘛，又是忘记了，就说这个头脑不好。 好。就是我这一次啊，你没上我讲，一定要你好听一下。有明天晚上，爸爸那个好，我是在水琏长大的， 你在哪里出生的？水琏哦。 水琏。我 去一样。 哎，水琏那边，就在那边生出来，然后这边长大。等于那个我的阿嬷跟阿公是从那个光复的大桥，从那边。 慢慢的，阿姆斯拉。 哦，金兵。 金兵。 哎，金兵，就是糖厂附近。 啊，光复那边。 金兵。 他们以前在那边说， 哎，金兵啦，什么发达那都，那个在都到嘛，金兵都到。 Ini kan sa kawan ako ko. 因为我这个不对了，就在水琏了。我们这个，我那过来，哎，我那个是我的阿公，是，还有我的那个阿公的表弟。 他们有三家呀，还有一家是， 因为他们那边是什么呢？不知道，有地了，来了，那个搬到水琏那边去了。 这个是最大的。所以为什么伊拉国是了伊拉好了，因为一定有一个啦，就是我让你在一个啦，我们不能来找说。 请别管，那个是 那个氏族的名字。 氏族的，我的阿公姓周， 那时候他不懂， 是哦， 人家是问 氏族啦，氏族。 Ora ngasaw. 氏族是黄。 O no Kaping ora. O Kaping ora. 不是阿美族的名字。 这都是正常。 像 Ciwidian 那个也是氏族哦，ora. 你的阿公，你的阿嬷叫什么名字？ 叫做 Calaw, Calaw sa. Calaw Kami，他讲说，我不知道了，他们都叫 Calaw Kami 的，应该是爸爸是 Kami 吧？这个我不知道。 阿嬷呢？ Calaw, Calaw Kami，我阿嬷是 Cilaw。 因为我就刚刚你了。 我阿公的是 Tawa, Tawa, Tawa. 对呀，比那个外表阿公。后来来了到水琏呢，才认识我妈妈。不是，才认识，是那时候我妈妈还在，还没有 folaw 的时候，他们在征兵的时候，我妈妈是已经嫁给那个，也是那边的 啊那个年轻人。后来当兵，啊那个日本哈当兵，就没有回来了。他生一个哥哥、大姐，还有一个哥哥，还有一个，他一个哥哥死掉，剩下一个大姐，所以说跟他相差10年。后来嘛，folaw 到了水琏，水琏的时候就，我们的爸爸就认识那个妈妈了。啊，我们爸爸的真正的故乡是在，这个也是番薯寮。 哦，那你 说到，哎，番薯寮。我妈妈也是，以前我那个，他，我阿嬷的表妹啊，没有外婆，就分给我阿嬷了。Cirara，我那个阿嬷，也就是养他的，我阿嬷的，不是，我爸爸的养母了，就 Cirara。 那时候我还小，都不清楚，可能那些，从那时候就认识我妈妈，就结婚了，因为要改我的妈妈爸爸的名字啊，爸爸姓李。哎，不行了，你来给我，还没有找到尸体是，那个不是在那个姓郑哈，我爸爸跟那个 大姐的爸爸去当兵的时候，没有回来的尸体，没办法，大概跟哪里了，所以说我们一直姓，爸爸姓郑，到现在还是姓郑。 后来我们就 samaan kiya，我们那边是我爸爸是最有钱的人了，对吧？金阿耀，我爸爸叫金阿耀，我阿公叫金巴拉克，我爷爷叫巴拉克，在那个什么，在番薯寮。 啊，我阿嬷也，那个奶奶是哪里？她活了最久，她不是将近100岁了，88岁才过世。就后来那时候，他跟我爸爸是跟我那个很好的朋友，你不干那个就是卖米的， 说你卖米。跟我爸爸的时候，不听什么。后来他想说跟那个，知道怎么样，他的朋友说，我们不要去这个乡下，我们要去花莲，大概跟他花莲了。 后来就，我爸爸不晓得怎么，就是我就卖掉，还有带他去花莲才买一个地，很漂亮的地，那个地也不是他的，是别人的地，但是那边耕田也是你材料，好像是借佃农租还租， 佃农。 佃农的租，不到1年，那个租那个店主的就搬走，就是我们店了。后来我爸爸什么都没有了，那个钱也被我那个什么爸爸的朋友带走了，都没有钱了。 所以说我们一直流浪流浪。后来我的阿公在马巴代克说，我的阿公还在那边的时候，在水琏的时候，因为那边没有地了，他说要有自己的地。 后来我那个阿公跟阿嬷就搬到盐寮去，是用走的时候，那个路都还没通，台11线。 用走的。 啊，用台11线，一直走，差不多2个小时才到。现在这是盐寮，对，盐寮那边，那时候都没有路啊，一看到说这边有很好的地方，他们就开垦。在开垦的时候，就在那边定居了，在那。 后来我妈妈跟爸爸还在水琏。到后来的时候，阿公阿嬷都住在那个山上啊，那后来就是被那个什么我爸爸的朋友，那个地方卖掉了，他就搬到花莲来，全部全家搬到花莲去。 后来要回去的时候，我一段那个地没有了，就这样买走了。后来我们再投靠我的阿公，投靠阿公在那个盐寮，就我现在出生的地方是盐寮，是一直长大。那时候我很小，那时候，我小，那时候7岁了。我在花莲有读一年级，后来是来盐寮的时候没有学校了，我一直等那个下面的人，对啊，那边没补的，那在我一年级的时候我再去补， 所以我年纪很大，掉他们2岁。所以这样这边读，读到四年级，我爸爸就过世了。后来过世就没有读书了，我就这样子出社会这样。 第二个班的那个， 也是很好的现象，不然好，因为大家不清楚的时候，好好嘛，让对手过来，那你才能说好，哎是。希望我们看到会那妈妈是。